Taina rame re indé, amura me, indé re iyana ne pai ta piri re purandu aran ajuda. Ma kwiri, indé re saan, ain ta ti tau intendei ma an rembeu. Indé até re sikai re kuntai inta irun, ma indé aran, ain ta ti tau sendu putai. Indé até re pudei re sasemu, ma ti puranga re muña kwaié. Ian se inta usu tau manduai, indé ti re respeitai ain ta. Amura me, indé re kiriri. Asui ti re kuntai ain ta irumu kuinsa. Ma Provérbiu 15:22 umbeu, ti u adiantai ne ma an ti rame re kuntai. Re kiriri rame, ti usu ajudai. Puranga piri re saru ma ora puranga re kuntai aran ain ta irun. O re pudei re impinima ie pe karta, asui re kuntai ne pia sui ma ie re iusan. Ma amura me, ne pai ain ta tau putai tau kuntai ne irun. Ma indé ti re putai. Ti puranga indé aran ie pe ara eskola pe? Tau putai rame tau kuntai ne irun, ma indé ti re putai, ti usu me sertu. Asui sa tau forsai re kuntai aran, ti puranga ne awa supe, ian se ti pesu pe iu kuntai. Ma sa ti re kuntai inta irun, ti usu adiantai ne ma aran. Asui pe pai ta tau su tau maite, usasa iuasu piri indé aran. O re putai re ganai ain ta. Indé re pudei re iun piru re kuntai inta irun, ie pe marese re gustai wa. Ape, indé tian re su re iuka ne pia. Ne pai ain ta, tau putai tau ajudai indé. Asui indé, re presizai ain ta ajuda. Ape, re manduai puranga marese re su re kuntai, re respeitai ain ta. Asui re manduai kwarese. Ne pai ain ta, ain ta ne rumuara ain ta, umba ne ruaiana ain ta. Asui, re su re presizai retana ain ta ajuda, marese wara iuasu wa re su ara re sasa.